ມາ ຈັບມືກັນ ປະສານຄວາມແຮງກັນເຂົ້າ ທະຫານທຸກເຫຼົ່າ ເຂົ້າມາຮ່ວມແຮງເທີດນາ ສ້າງເສດຖະກິດກົມກອງພ້ອມກັນກ້າວໜ້າ. ໂຮງງານເກີບທັນວາກອງທັບ ເປັນກົມກອງຫົວໜ່ວຍການຜະລິດໜຶ່ງ, ສາຍວິຊາສະເພາະແມ່ນຂຶ້ນກັບກົມອຸປະໂພກບໍລິໂພກ, ກົມໃຫຍ່ພະລາທິການກອງທັບ. ດ້ານວຽກງານການເມືອງ ແມ່ນຂຶ້ນກັບຫ້ອງການເມືອງ, ກົມໃຫຍ່ພະລາທິການກອງທັບ. ໜ້າທີ່ຕົ້ນຕໍແມ່ນທີ່ຜະລິດເຄື່ອງຮັບໃຊ້ໃຫ້ແກ່ກອງທັບ. ຕະຫຼອດໄລຍະຜ່ານມາ ໄດ້ເຄື່ອນໄຫວຕາມພາລະບົດບາດໜ້າທີ່ ແລະ ໄດ້ມີຜົນງານອັນພົ້ນເດັ່ນຫຼາຍດ້ານ, ໂດຍສະເພາະວຽກງານວິຊາສະເພາະການຜະລິດເຄື່ອງຮັບໃຊ້ກອງທັບ ເຊັ່ນ ເກີບແພຂຽວ, ແພລາຍ, ບາໂລ, ປະເພດເຄື່ອງແພແຂງ ແລະ ອື່ນໆ ຈຳນວນໜຶ່ງ. ນອກຈາກນັ້ນ ຍັງໄດ້ຜະລິດເຄື່ອງອື່ນໆ ຂາຍອອກສູ່ສັງຄົມ ເພື່ອສ້າງລາຍຮັບ ແກ້ໄຂ ຊີວິດການເປັນຢູ່ຂອງກົມກອງ ຕາມທິດຊີ້ນຳຂອງກົມໃຫຍ່ພະລາທິການກອງທັບ ກໍຄືກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດ, ເພິ່ງຕົນເອງ, ກຸ້ມຕົນເອງ, ສ້າງຄວາມເຂັ້ມແຂງດ້ວຍຕົນເອງໃຫ້ດີຂຶ້ນເທື່ອລະກ້າວ. ສະຫາຍພັນໂທ ລຳເງິນ ສຸລິຂັນ ຮອງອຳນວຍການໂຮງງານເກີບທັນວາກອງທັບ ໄດ້ໃຫ້ຮູ້ວ່າ ແລະ ໂຮງງານເກີບທັນວາຂອງເຮົາໄດ້ຮັບການສ້າງຕັ້ງຂຶ້ນໃນວັນທີ 30 ເດືອນ 10 ປີ 2006 ຕາມຂໍ້ຕົກລົງຂອງກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດ ແລະ ໂດຍປະຕິບັດຕາມຂໍ້ກຳນົດຂອງກົມໃຫຍ່ເສນາທິການກອງທັບ ວ່າດ້ວຍໂຄງປະກອບການຈັດຕັ້ງ ຕຳແໜ່ງງານ ແລະ ຈຳນວນພົນ ແລະ ໂຮງງານເກີບທັນວາຂອງພວກເຮົາລະແມ່ນທຽບເທົ່າກອງພັນໃຫຍ່ ທຽບເທົ່າ ຈ ແລະ ສະເພາະກົມກອງຂອງພວກເຮົາ ກະເປັນກົມກອງຫົວໜ່ວຍການຜະລິດໜຶ່ງ ທີ່ຂຶ້ນສາຍຕັ້ງ ແລະ ຂຶ້ນກັບກົມອຸປະໂພກບໍລິໂພກ ສາຍຂວາງ ຊຶ່ງຂຶ້ນກັບຫ້ອງການເມືອງ ກົມໃຫຍ່ພະລາທິການກອງທັບ. ເວົ້າອັນໜຶ່ງກໍແມ່ນສາຍວິຊາສະເພາະ ແລະ ແມ່ນຂຶ້ນກັບກົມອຸປະໂພກບໍລິໂພກ. ສາຍການເມືອງ ແລະ ແມ່ນຂຶ້ນກັບຫ້ອງການເມືອງ ກົມໃຫຍ່ພະລາທິການກອງທັບ ຊີ້ນຳນຳພາໂດຍກົງ. ຫັ້ນແຫຼະ ຮູບການຜະລິດຂອງກົມກອງເຮົາ ກໍແມ່ນຮູບແບບການຜະລິດແມ່ນຜະລິດແບບບໍລິຫານ ກິນເງິນເດືອນຕາມຊັ້ນ ແລ້ວປະຕິບັດນະໂຍບາຍຕາມຂໍ້ກຳນົດກົດລະບຽບຂອງກອງທັບ ຄືກົມກອງອື່ນ ຍັງເປັນກົມກອງການຜະລິດແບບບໍລິຫານ ແລະ ໂດຍປະຕິບັດຕາມທິດນຳຂອງກົມໃຫຍ່ພະລາທິການກອງທັບ ແລະ ໂຮງງານພວກເຮົາໄດ້ຈັດຕັ້ງປະຕິບັດພາລະບົດບາດໜ້າທີ່ ດັ່ງນີ້. ອັນໜຶ່ງລະແມ່ນ ພວກເຮົາໄດ້ເອົາໃຈໃສ່ໃນການສຶກສາອົບຮົມການເມືອງນຳພາແນວຄິດ ໃຫ້ພະນັກງານນັກຮົບຢູ່ໃນທົ່ວກົມກອງນີ້ເຊື່ອມຊຶມ ກຳແໜ້ນຕໍ່ແນວທາງນະໂຍບາຍຂອງພັກ, ກົດໝາຍຂອງລັດ, ບັນດາຂໍ້ກຳນົດ, ກົດລະບຽບຂອງກອງທັບ ກໍຄືຂອງກົມກອງວາງອອກ. ແລະ ພ້ອມກັນນັ້ນ ເຮັດວຽກງານປ້ອງກັນຊາດ, ປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບ ຢູ່ໃນຂອບເຂດທີ່ຕັ້ງຂອງກົມກອງ ໃຫ້ມີຄວາມສະຫງົບປອດໄພ ຕາມທິດຊີ້ນຳຂອງກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດ. ກົມກອງຢູ່ບ່ອນໃດ, ກົມກອງເຮົາຕັ້ງທັບຢູ່ບ່ອນໃດ ກໍແມ່ນໄດ້ເຮັດວຽກງານປ້ອງກັນຊາດ, ປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບຢູ່ໃນຂອບເຂດນັ້ນ. ພວກເຮົາກໍແມ່ນໄດ້ພົວພັນປະສານສົມທົບກັບອຳນາດການປົກຄອງທ້ອງຖິ່ນ, ແລ້ວກໍກົມກອງອ້ອມຂ້າງ ຕິດຕາມເກັບກຳສະພາບປາກົດການຫຍໍ້ທໍ້ທີ່ ຈະເກີດຂຶ້ນ ແກ້ໄຂໃຫ້ທັນເວລາ. ແລະ ອີກອັນໜຶ່ງກໍແມ່ນຄຸ້ມຄອງ ປົກປັກຮັກສາວັດຖຸຊັບສົມບັດຂອງພັກຂອງລັດ, ເອົາລວມເວົ້າສະເພາະກໍແມ່ນບັນດາເຄື່ອງຈັກຮັບໃຊ້ໃນການຜະລິດ, ບົວລະບັດພັດເຊັດ ຄຸ້ມຄອງປົກປັກຮັກສາ ໃຫ້ນຳໃຊ້ໄດ້ຍາວນານ. ແລະ ອີກອັນໜຶ່ງກໍແມ່ນນຳພາເນາະ ຈັດຕັ້ງການຜະລິດ. ອັນນີ້ແມ່ນເອົາລວມແນວຕົ້ນຕໍ ແລະ ແມ່ນໜ້າທີ່ການເມືອງຕົ້ນຕໍ ແລະ ແມ່ນຜະລິດເຄື່ອງຮັບໃຊ້ກອງທັບໂດຍກົງ ແລະ ສະເພາະ ການຜະລິດ ຫຼືວ່າຜະລິດຕະພັນນີ້ ກໍຄືພວກເຮົາໄດ້ຮູ້ນຳກັນ ແມ່ນກໍມີຫຼາຍຜະລິດຕະພັນ ຕົ້ນຕໍແລ້ວແມ່ນຜະລິດເກີບ ເກີບແພທຸກຊະນິດ ຮັບໃຊ້ຢູ່ໃນເຫຼົ່າຮົບ ທຸກເຫຼົ່າຮົບ ເປັນແພລາຍ ແພຂຽວ ແລະ ນອກຈາກຜະລິດເກີບແລ້ວ ກໍບາໂລ ມີມຸ້ງ ມີເສື້ອຊ້ອນໃນສີຂຽວ ແພອູ່ ເວົ້າລວມແລ້ວລະແມ່ນເຄື່ອງແພຕະກຸນແຂງທີ່ຮັບໃຊ້ກອງທັບຂອງເຮົາ ແລະ ນອກຈາກການຜະລິດໃນຮັບໃຊ້ກອງທັບຂອງເຮົາແລ້ວ ພວກເຮົາກໍໄດ້ສູ້ຊົນຍາດແຍ່ງເວລາຜະລິດເຄື່ອງທາງນອກ ເພື່ອຫາລາຍໄດ້ເຂົ້າກົມກອງ ຕາມທິດຊີ້ນຳເພິ່ງຕົນເອງ ກຸ້ມຕົນເອງ ສ້າງຄວາມເຂັ້ມແຂງດ້ວຍຕົນເອງ. ອັນນັ້ນວ່າສະເພາະໜ້າທີ່ຮັບຜິດຊອບໃນທິດຊີ້ນຳຂອງກົມໃຫຍ່ພະລາທິການ. ຊັ້ນແຫຼະ ກ່ຽວກັບວຽກງານການຜະລິດ ເພື່ອຕອບສະໜອງກັບຄວາມຮຽກຮ້ອງຕ້ອງການ ເວົ້າລວມແລ້ວແມ່ນເຄື່ອງອຸປະໂພກ ຮັບໃຊ້ກອງທັບໄລຍະຜ່ານມາ ກໍຄືປັດຈຸບັນ ພວກເຮົາໄດ້ພ້ອມກັນຈັດຕັ້ງປະຕິບັດແຕ່ລະໄລຍະ. ອັນທີໜຶ່ງ ພາຍຫຼັງທີ່ໄດ້ເຊັນສັນຍາ ຫຼືວ່າຮັບແຜນຈາກກົມອຸປະໂພກບໍລິໂພກ ພວກເຮົາໄດ້ຈັດຕັ້ງ ເນາະ ການຈັດຊື້ຈັດຈ້າງວັດຖຸດິບ ວັດຖຸອາໄຫຼ່ ບາງຈຳນວນຈາກຕ່າງປະເທດ ເພາະວ່າວັດຖຸບາງອັນຢູ່ພາຍໃນພວກເຮົາກະມັນບໍ່ມີເນາະ. ຈັ່ງຊັ້ນພວກເຮົາໄດ້ພ້ອມກັນຈັດຕັ້ງ ຈັດຊື້ຈັດຈ້າງຈາກຕ່າງປະເທດ ຕົ້ນຕໍລະແມ່ນບໍລິສັດ 32 ທີ່ພວກເຮົາເຄີຍໄດ້ພົວພັນກັນມາແຕ່ດົນນັ້ນແຫຼະ ຄັນເວົ້າເນາະ. ແລະ ພາຍຫຼັງນັ້ນ ພວກເຮົາກໍໄດ້ສ້າງແຜນ ຂຶ້ນແຜນການຜະລິດ ສ້າງແຜນການຜະລິດ ໂດຍວາງຕົວເລກ ຄາດໝາຍແຜນການເນາະ ໃຫ້ບັນດາພະແນກການ ຂະແໜງການ ໂດຍສະເພາະແມ່ນພະແນກຜະລິດ ເຮົາກໍໄດ້ວາງແຜນ ຂຶ້ນແຜນຜະລິດ ມອບຕົວເລກໃຫ້ພາກສ່ວນກ່ຽວຂ້ອງຫັ້ນ ພ້ອມກັນຈັດຕັ້ງປະຕິບັດຜະລິດໃຫ້ໄດ້ຕາມແຜນການຂອງຄະນະພວກເຮົາໄດ້ວາງອອກ. ແລະ ນອກຈາກນັ້ນເນາະ ຕະຫຼອດໄລຍະຜ່ານມາ ໂຮງງານເກີບພວກເຮົາກໍໄດ້ເຄື່ອນໄຫວຕາມພາລະບົດບາດ ມີຜົນງານອັນດີເດັ່ນບາງດ້ານຫັ້ນແຫຼະ ທີ່ພົ້ນເດັ່ນຕະຫຼອດການໄລຍະຈັດຕັ້ງເຄື່ອນໄຫວໃນໄລຍະຜ່ານມາ. ອັນພົ້ນເດັ່ນ ອັນທີໜຶ່ງນະແມ່ນກ່ຽວກັບວຽກງານການຜະລິດ ຖືວ່າພວກເຮົາສາມາດຮັບປະກັນຜະລິດ ສົ່ງເຂົ້າສາງອຸປະໂພກບໍລິໂພກຕາມສັນຍາ ຖືວ່າຮັບປະກັນຕໍ່ການເບີກຈ່າຍຂອງຂັ້ນເທິງ ອອກຮັບໃຊ້ບັນດາກຳລັງ ຫຼືວ່າກົມກອງ ຢູ່ກຳລັງຫຼວງ ຫຼືວ່າກຳລັງທ້ອງຖິ່ນ. ອັນນັ້ນຖືວ່າພວກເຮົາໄດ້ປະຕິບັດຕາມແຜນ ຖືວ່າຮັບປະກັນສົ່ງເຂົ້າສາງ ຫຼືວ່າໄດ້ຕາມແຜນການນັ້ນແຫຼະ ຖືວ່າຮັບປະກັນທາງດ້ານການເບີກຈ່າຍຂອງຂັ້ນເທິງ ຮັບໃຊ້ຢູ່ໃນກຳລັງ. ແລະ ອັນສອງມາແລ້ວແມ່ນການຜະລິດເຄື່ອງເພີ່ມ ນອກຈາກອັນງົບປະມານ ຫຼືວ່າແຜນປົກກະຕິແລ້ວ ພວກເຮົາຍັງໄດ້ຜະລິດເຄື່ອງເພີ່ມ ໂດຍສະເພາະແມ່ນເຄື່ອງຜະລິດເພີ່ມຮັບໃຊ້ ໃນວັນສຳຄັນຂອງພັກຂອງຊາດພວກເຮົາ. ຕົ້ນຕໍແລ້ວ ຄືໄລຍະຜ່ານມາກໍແມ່ນ ໜຶ່ງມາແມ່ນການຊ້ອມຮົບ, ສອງມາແລ້ວແມ່ນການຈັດຕັ້ງສະເຫຼີມສະຫຼອງວັນສຳຄັນ ເປັນຕົ້ນໄລຍະມໍ່ໆ ຜ່ານມານີ້ກໍແມ່ນສະເຫຼີມສະຫຼອງ ວັນສະຖາປະນາສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວຄົບຮອບ 50 ປີ. ອັນນັ້ນຖືວ່າພວກເຮົາໄດ້ຮັບແຜນເພີ່ມ ຫຼືວ່າຜະລິດສົ່ງໃຫ້ຂັ້ນເທິງຕາມຄວາມຮຽກຮ້ອງຕ້ອງການ ໄດ້ຕາມແຜນການນັ້ນແຫຼະ ຕາມກຳນົດຕາມເວລາ. ອັນນັ້ນແຫຼະ ຖືວ່າການຈັດຕັ້ງຜັນຂະຫຍາຍ ຫຼືວ່າຕາມທິດຊີ້ນຳຂອງກົມໃຫຍ່ພະລາທິການ ກອງທັບຂອງເຮົາ ຕໍ່ກົມກອງຂອງພວກເຮົາ ເວົ້າລວມແລ້ວລະແມ່ນຜະລິດເຄື່ອງອຸປະໂພກ ສາມາດຮັບປະກັນ ໃຫ້ແກ່ກອງທັບຂອງເຮົາ ແລະ ກ່ຽວກັບທິດທາງແຜນການພວກເຮົາໃນຕໍ່ໜ້າ ອັນໜຶ່ງກໍຖືວ່າຈະໄດ້ສືບຕໍ່ສຶກສາອົບຮົມ ນຳພາການເມືອງແນວຄິດຂອງ ໃຫ້ພະນັກງານນັກຮົບຢູ່ໃນກົມກອງພວກເຮົາ ເຊື່ອມຊຶມ ກຳແໜ້ນແນວທາງນະໂຍບາຍຂອງພັກ ບັນດາກົດໝາຍຂອງລັດ ຂໍ້ກຳນົດກົດລະບຽບຂອງກອງທັບ ແລະ ກໍຄືຂອງກົມກອງວາງອອກໃຫ້ເຂັ້ມງວດ ແລະ ເປັນເຈົ້າການ ຍົກສູງນ້ຳໃຈຄວາມຮັບຜິດຊອບຂອງຕົນເອງ ໝາຍຄວາມວ່າ ເອົາລວມແລ້ວລະແມ່ນກຳແໜ້ນໜ້າທີ່ການເມືອງ ເຊື່ອມຊຶມໜ້າທີ່ການເມືອງຂອງກົມກອງຂອງພວກເຮົາ. ອັນທີສອງມາກໍສືບຕໍ່ປັບປຸງແບບແຜນວິທີເຮັດວຽກ ຂອງຄະນະພັກ ຄະນະອຳນວຍການ ບັນດາພະແນກການ ຂະແໜງການ ໃຫ້ມີຄວາມ ລະອຽດ ຈະແຈ້ງ ໂດຍປະຕິບັດຕາມລະບອບລວມສູນປະຊາທິປະໄຕ ເຮັດວຽກເປັນໝູ່ຄະນະ ບຸກຄົນຮັບຜິດຊອບ ມີການຕິດຕາມ ກວດກາ ສະຫຼຸບ ຖອດຖອນບົດຮຽນ ສ່ອງແສງລາຍງານ ຕາມສາຍຕັ້ງສາຍຂວາງ ເພື່ອຂໍທິດຊີ້ນຳ ອັນນັ້ນ ແລະ ອັນສາມມາກໍແມ່ນສືບຕໍ່ ຜະລິດເຄື່ອງອຸປະໂພກນີ້ແຫຼະ ຮັບໃຊ້ກອງທັບນັ້ນແຫຼະ ໃຫ້ໄດ້ຕາມແຜນການຂອງຂັ້ນເທິງວາງອອກ ວ່າໃຫ້ໄດ້ຕາມຄວາມຮຽກຮ້ອງຕ້ອງການ ຂອງຂັ້ນເທິງນັ້ນ. ລວມເອົາສະເພາະແມ່ນຮັບປະກັນໃນການເບີກຈ່າຍຢູ່ໃນຖັນແຖວກອງທັບ ເອົາສະເພາະກໍຢູ່ໃນກຳລັງຫຼວງ ກຳລັງທ້ອງຖິ່ນ ຮັບປະກັນຕໍ່ໜ້າທີ່ ຮັບປະກັນຕໍ່ການເຄື່ອນໄຫວໜ້າທີ່ວຽກງານ. ນອກຈາກນັ້ນເນາະ ນອກຈາກຜະລິດເຄື່ອງຮັບໃຊ້ກອງທັບແລ້ວ ພວກເຮົາກໍຈະໄດ້ສູ້ຊົນເນາະ ຜະລິດເຄື່ອງອອກສູ່ສັງຄົມ ໝາຍຄວາມວ່າສູ້ຊົນຊອກແຫຼ່ງລາຍຮັບເຂົ້າກົມກອງ ເພື່ອແກ້ໄຂຊີວິດການເປັນຢູ່ຂອງ ກົມກອງ ກໍຄືພະນັກງານນັກຮົບນີ້ໃຫ້ດີຂຶ້ນເທື່ອລະກ້າວ ຕາມທິດນຳເພິ່ງຕົນເອງ ກຸ້ມຕົນເອງ ສ້າງຄວາມເຂັ້ມແຂງດ້ວຍຕົນເອງ. ອັນນີ້ພວກເຮົາ ອັນໜຶ່ງມາກໍແມ່ນເວົ້າລວມແລ້ວກໍອີງໃສ່ໜ້າທີ່ການເມືອງຂອງກົມກອງພວກເຮົາ ກົມກອງພວກເຮົາກໍເວົ້າແລ້ວກໍແມ່ນ ການຜະລິດ ແຕ່ວຽກງານເພີ່ມພູນຜະລິດຜົນບໍ ຫຼືວ່າການປູກການລ້ຽງຫັ້ນກະ ມັນກະຈະບໍ່ຄ່ອຍສະດວກປານໃດ. ຈັ່ງຊັ້ນພວກເຮົາມາເນັ້ນເລື່ອງວຽກງານຫາລາຍໄດ້ ຊອກແຫຼ່ງລາຍຮັບ ຫາເຄື່ອງທາງນອກມາຜະລິດ. ໄລຍະຜ່ານມາພວກເຮົາກະເຫັນວ່າເຮັດໄດ້ດີ ແລ້ວກະສາມາດແກ້ໄຂຊີວິດການເປັນຢູ່ຂອງພະນັກງານນັກຮົບນີ້ກະດີຂຶ້ນ. ອີງໃສ່ຄວາມຮຽກຮ້ອງຕ້ອງການໜ້າທີ່ການເມືອງຂອງພັກລັດ, ກອງທັບ ແລະ ໃນການເຕີບໃຫຍ່ຂະຫຍາຍຕົວຂອງກອງທັບ, ກົມກອງພວກເຮົາ ມາເຖິງປັດຈຸບັນໄດ້ຂະຫຍາຍການຜະລິດເພີ່ມຂຶ້ນ ແລະ ພະນັກງານວິຊາການໄດ້ມີການພັດທະນາ, ມີຄວາມຊຳນິຊຳນານ ດ້ານວິຊາສະເພາະ, ມີການຕິດຕາມ, ກວດກາ, ສະຫຼຸບ, ຖອດຖອນບົດຮຽນ, ສ່ອງແສງລາຍງານຂໍທິດຊີ້ນຳຈາກຂັ້ນເທິງ, ກໍຄືຄະນະພັກ, ຄະນະບັນຊາເປັນປົກກະຕິ. ສືບຕໍ່ສູ້ຊົນຜະລິດເຄື່ອງອຸປະໂພກໃຫ້ມີຄຸນນະພາບ, ຮັບໃຊ້ກອງທັບ, ຮັບປະກັນທາງດ້ານການຜະລິດໃຫ້ໄດ້ຕາມແຜນການວາງອອກ, ຈັດຕັ້ງປະຕິບັດໃນການຄຸ້ມຄອງ, ປົກປັກຮັກສາ, ບົວລະບັດ, ປັດເຊັດພາຫະນະເຕັກນິກ, ເຄື່ອງຈັກບໍ່ໃຫ້ເສຍຫາຍ ແລະ ນຳໃຊ້ໄດ້ຍາວນານ. ເພື່ອຮັບປະກັນຕໍ່ໜ້າທີ່ການເມືອງຂອງຕົນ, ນຳພາການຈັດຕັ້ງຜະລິດເຄື່ອງຮັບໃຊ້ກອງທັບ ຮັບປະກັນການເບີກຈ່າຍໃຫ້ແກ່ກອງທັບຕາມກຳນົດເວລາ. ສຳລັບການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດຕາມພາລະບົດບາດ, ໜ້າທີ່, ຄວາມຮັບຜິດຊອບ, ພາຍຫຼັງທີ່ໄດ້ເຊັນສັນຍາກັບກົມອຸປະໂພກບໍລິໂພກ, ໄດ້ສ້າງແຜນການໃນການຈັດຊື້, ຈັດຈ້າງ, ວັດຖຸດິບ, ວັດຖຸອາໄຫຼ່ ທັງພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດ, ພ້ອມທັງສ້າງແຜນການຜະລິດ, ວາງຕົວເລກຄາດໝາຍໃຫ້ແຕ່ລະພະແນກການ, ຂະແໜງການ, ຈັດຕັ້ງການຜະລິດໃຫ້ໄດ້ຮັບຜົນສຳເລັດຕາມຂັ້ນເທິງວາງໄວ້. ກົມກອງພວກເຮົາແມ່ນຜະລິດຕາມແຜນຂອງກົມອຸປະໂພກບໍລິໂພກ, ກໍຄືຄະນະພັກຄະນະອຳນວຍການວາງອອກເນາະ, ຜະລິດເກີບແພຂຽວ ແລ້ວກະແພລາຍທຸກເຫຼົ່າຮົບ, ຜະລິດເສື້ອຊ້ອນ, ບາໂລ, ຜ້າອູ່. ພວກເຮົາຈະແມ່ນອັນຮັບໃຊ້ກອງທັບໂດຍສະເພາະ, ຈະບໍ່ໄດ້ຈຳໜ່າຍອອກສູ່ສັງຄົມ. ສ່ວນເຄື່ອງຈຳໜ່າຍອອກສູ່ສັງຄົມ ແມ່ນພວກເຮົາຈະຮັບທາງນອກມາຜະລິດ. ວຽກງານນະໂຍບາຍທາງກົມກອງພວກເຮົາກໍໄດ້ປະຕິບັດຕາມທິດຊີ້ນຳຂອງກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດວາງອອກ. ນອກນັ້ນພວກເຮົາກໍຍັງໄດ້ໄປຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງຜູ້ທີ່ເຈັບເປັນເນາະ ແລະ ຕໍ່ຄອບຄົວ ແລະ ຜູ້ທີ່ເຮັດວຽກຕໍ່ທາດເບື່ອເຄມີ ກໍໄດ້ໄປກວດສຸຂະພາບເປັນປະຈຳ. ທິດທາງໃນຕໍ່ໜ້າ ພວກເຮົາກໍຈະສູ້ຊົນຜະລິດຕາມແຜນໃຫ້ສຳເລັດເນາະ ຕາມຄາດໝາຍຂອງຂັ້ນເທິງ ກໍຄືກົມອຸປະໂພກບໍລິໂພກວາງອອກ. ເວົ້າລວມແລ້ວ, ຕະຫຼອດໄລຍະທີ່ຜ່ານມາ, ໂຮງງານເກີບທັນວາ ໄດ້ເຄື່ອນໄຫວຕາມພາລະບົດບາດ, ໜ້າທີ່ ແລະ ຜະລິດເຄື່ອງເຂົ້າສາງໄດ້ຕາມຄາດໝາຍທີ່ວາງໄວ້. ພ້ອມກັນນັ້ນ, ຍັງໄດ້ຜະລິດເຄື່ອງເພື່ອຮັບໃຊ້ວັນສຳຄັນຂອງພັກ, ຂອງຊາດ, ຂອງກອງທັບ ເຊັ່ນ ການສວນສະໜາມ, ການຊ້ອມຮົບ ແລະ ອື່ນໆ, ສາມາດຜະລິດທັນຕາມກຳນົດເວລາການມອບໝາຍຈາກຂັ້ນເທິງ. ຄຽງຄູ່ກັນນັ້ນ, ຄະນະພັກຄະນະອຳນວຍການກໍສູ້ຊົນທຸກວິທີ ເພື່ອສ້າງລາຍຮັບໃຫ້ແກ່ກົມກອງ, ເພື່ອແກ້ໄຂຊີວິດການເປັນຢູ່ຂອງພະນັກງານນັກຮົບໃຫ້ດີຂຶ້ນເທື່ອລະກ້າວ. ສຳລັບວຽກງານນະໂຍບາຍ, ທາງກົມກອງກໍໄດ້ປະຕິບັດຕາມທິດຊີ້ນຳຂອງກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດວາງອອກ ແລະ ນອກນັ້ນກໍຍັງໄດ້ຈັດຕັ້ງກັນໄປຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງຜູ້ທີ່ເຈັບເປັນຕໍ່ຄອບຄົວ. ສ່ວນຜູ້ທີ່ເຮັດວຽກຕໍ່ທາດເບື່ອເຄມີກໍໄດ້ໄປກວດສຸຂະພາບເປັນປະຈຳ. ທິດທາງແຜນການໃນຕໍ່ໜ້າ ໂດຍຈະສືບຕໍ່ປະຕິບັດຕາມທິດຊີ້ນຳ ກໍຄືແຜນການຂອງກົມອຸປະໂພກບໍລິໂພກວາງອອກ ແລະ ສືບຕໍ່ສູ້ຊົນການຜະລິດໃຫ້ໄດ້ຕາມແຜນການ. ຜົນສຳເລັດທຸກຂົງເຂດວຽກງານໃນກົມກອງນັ້ນ, ຄະນະພັກຄະນະບັນຊາ ຍ້ອນມີຄວາມເປັນເອກະພາບ, ມີຄວາມສາມັກຄີພາຍໃນເປັນຈິດໜຶ່ງໃຈດຽວກັນ. ບັນຫາສຳຄັນຕ້ອງຖືເອົາວຽກງານສຶກສາອົບຮົມແນວຄິດໃຫ້ພະນັກງານນັກຮົບໃນກົມກອງ ເຊື່ອມຊຶມ ກຳແໜ້ນແນວທາງນະໂຍບາຍຂອງພັກ, ກົດໝາຍຂອງລັດ, ບັນດາຂໍ້ກຳນົດ, ກົດລະບຽບຂອງກອງທັບ, ປັບປຸງແບບແຜນວິທີເຮັດວຽກຂອງຕົນໃຫ້ມີຄວາມລະອຽດຖືກຕ້ອງກັບໜ້າທີ່ການເມືອງຂອງຕົນ, ໂດຍປະຕິບັດຕາມລະບອບລວມສູນປະຊາທິປະໄຕ, ເຮັດວຽກເປັນໝູ່ຄະນະ, ແບ່ງເປັນບຸກຄົນຮັບຜິດຊອບ, ເຮັດໃຫ້ຂັ້ນເທິງໄດ້ຮັບຄວາມໄວ້ວາງໃຈ, ຕອບສະໜອງໃຫ້ຂັ້ນເທິງໃນການເບີກຈ່າຍຮັບໃຊ້ໃນທຸກສະພາບການ. ນອກຈາກນັ້ນ, ກໍສູ້ຊົນຊອກທຸກວິທີເພື່ອຫາລາຍຮັບເຂົ້າສູ່ກົມກອງ, ເພື່ອແກ້ໄຂຊີວິດການເປັນຢູ່ຂອງພະນັກງານນັກຮົບ ໃຫ້ດີຂຶ້ນເທື່ອລະກ້າວ. ພະລາທິກາ